ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 5 ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵူဝ်းၵၢင်ႉလႄႈ SSPP ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် လၢမ်းတူၺ်းႁႃႉ ႁိုဝ်ၽႂ်တေပေႉ၊ လၢမ်းတူၺ်းႁႃႉ ႁိုဝ်ၽႂ်တေပေႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈလၢမ်းတူၺ်းတႄႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉတေပေႉၶႃႈၼႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉတေပေႉဢႃႈၼႆၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ မၼ်းမီးတူဝ်ထူပ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမီးတူဝ်ထူပ်း။ မိူဝ်ႈပီ 2008၊ 2009 ပုၼ်ႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈယိုဝ်းၶဝ်၊ ၶဝ်ၵေႃႈယိုဝ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးၵူဝ်းၵၢင်ႉထႅင်ႈၸုမ်းၼိုင်ႈ သမ်ႉၵႂႃႇႁူမ်ႈမၢၼ်ႈသေ ၶိုၼ်းမႃးယိုဝ်းၶဝ်။ ၶဝ်သွင်ၸုမ်း မၢင်ႇၸုမ်းလဵဝ်ၼႆႉ တႃႇၸုမ်းႁမ်ႉပၢႆ ပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈယွမ်းၵႂႃႇၸုမ်းဢၼ်တီႈၵႂႃႇႁူမ်ႈမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ တႅၵ်ႇပဵၼ်သွင်ၸုမ်းၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸုမ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇ ၸုမ်းၽိူင်ႇၵျႃႇသိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းႁွမ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်လႄႈ ၶိုၼ်းမၢင်ႇမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ႇမၢၼ်ႈ ၶဝ်မၢင်ႇၼႆႉ ၶဝ်မၢင်ႇၸွမ်းၵၼ်သၢမ်ၸုမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းယၶႅင်ႇ AA လႄႈတင်း ၸုမ်းပလွင် TNLA လႄႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁမ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉ သိမ်းလႆႈတပ်ႉမၢၼ်ႈ တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸုမ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢၼ်ႁူမ်ႈမၢၼ်ႈႁဵတ်း BGF ၶွင်မၢၼ်ႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ပေႉၵႂႃႇဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႉၵႂႃႇလုမ်းလုမ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ၊ ထွၼ်ႁၢၵ်ႈထွၼ်ႁူဝ်မူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ယိုတ်းလႆႈဝဵင်းလဝ်ႉၵႆႇဝႃႈ ဝဵင်းၵုင်းၸၢင်ႉဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝဵင်းပၢင်ႇသၢႆးဝႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဝဵင်းလူင်သႅၼ်ဝီ၊ ဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈ။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼၢင်းၶိၼ်ႇၼေႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၵမ်းၼိုင်ႈ ၶႃႈၸင်ႇၵွႆႈဢွၵ်ႇမိူဝ်းသူင်ႇပၼ် ဢေႇၵသၢၼ် ပီႈၼၢင်းၶိၼ်ႇႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၵႆႈၵေႃႈ ၶႃႈတိုၵ်ႉၵႂႃႇသူၼ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႆႇတၼ်းလႆႈၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႃႈ SSPP ၼႆႉ တေဢမ်ႇပေႉၵူဝ်းၵၢင်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃး 10 တေႃႇ 10၊ 100 တေႃႇ 100 မၢင်ႇၵၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ SSPP ၼႆႉ ဢမ်ႇတွၼ်ႉယၢမ်ႈၶဝ်ႈပၢင်တိုၵ်း တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ ႁင်းၵူၺ်းမၼ်းသေပွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈၶဝ်ပေႉ RCSS ၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်သီႇၸုမ်း မၢင်ႇၸုမ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ ၵေႃႈပေႉၵႂႃႇ။ မိူဝ်ႈ SSPP လႄႈတင်း RCSS မၢင်ႇၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ပႆႇပေႉ RCSS ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းၵႂႃႇႁွင်ႉဢဝ် ပလွင် TNLA သွင်ၸုမ်းမႃးယိုဝ်း RCSS ၵေႃႈပႆႇပေႉ RCSS ၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းၵႂႃႇႁွင်ႉဝႃႉ ၵႂႃႇႁွင်ႉမၢၼ်ႈမႃး ၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၵေႃႈ ၸွႆႈထႅမ်မႃး တႃႇၵႃး 50 လမ်းၼႆႉ SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ် ယူႇယူႇၵေႃႈ ၵႆႉထၢႆႇလူင်းၼၼ်ႉ မၢၼ်ႈပၼ်ၵႃးၶဝ်မႃးၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈယိၼ်းၶၢဝ်ႇတႄႉ တႃႇတေႃႉတၢင်ႇ မၢၵ်ႇၵွင်ႈ မၢၵ်ႇမိုဝ်ႉ ၸိုၼ်းယၢမ်း တႃႇလိုပ်ႈတိုၵ်း ၶူဝ်းလၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ၽိူဝ်ႇဝႃႈ ၶူဝ်းလၢႆး လူင်းမႃးပွတ်းၸၢၼ်းယဝ်ႉၼႆ ႁိူဝ်ႉ သၢမ်ၸုမ်းပီႈၼွင်ႉ ႁမ်ႉၽဵဝ်ႈပႃးမၢၼ်ႈႁေ ဢဝ်ၵႂႃႇမၼ်းတႃႉ ၽဵဝ်ႈပႃးမၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ မၢၼ်ႈၼင်ႇ ၵၢၼ်ႉၵူဝ်းၵၢင်ႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၵၢၼ်ႉၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵၢၼ်ႉပလွင် ၵၢၼ်ႉယၶႅင်ႇ AA ၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉလႄႈတင်း SSPP မၢင်ႇၵၼ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႉၵူဝ်းၵၢင်ႉလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ မႃး ပေႃးဝႃႈ ပေႃးဝႃႉဢမ်ႇၸွႆႈမၼ်း ပေႃးပလွင်ဢမ်ႇၸွႆႈမၼ်းၶႃႈၼႃႈ။ ပလွင်လႄႈဝႃႉၼႆႉ တေဢမ်ႇၸွႆႈ SSPP ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဝႃႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းတႆး၊ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းတႆး၊ ပလွင်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းတႆး ၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်တီႈမႃးၸွႆႈၶဝ်ယိုဝ်း RCSS ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈ RCSS ထွႆ ႁဝ်းၵေႃႈ တေၵႂႃႇပႂ်ႉႁိမ်ၸိင်းဢဝ် တၢင်းလင်မၼ်းၼႆ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် လႆႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပွႆႇဢဵၼ်ႁႅင်း သီႇႁႃႈႁဵင် ၶၢမ်ႈၶူင်းမႃး မႃးၸွႆႈ SSPP ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တၢင်းမိူင်းၵုတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ပိူၼ်ႈပေႃးၵႂႃႇၶုတ်းသႅင်ဢဝ်ၶႃႈၼႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈထွမ်ႇတူၺ်း ၼႂ်းၶၢဝ်ႇၼႂ်းငဝ်းၼႆႉ လၢႆလၢႆတီႈ လၢႆလၢႆတၢင်း ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ပိူၼ်ႈပေႃးၵႂႃႇၶုတ်းထၢၼ်ႇႁႄႈ ထၢၼ်ႇႁိၼ်ဢဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်တီႈၶဝ်မႃး ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢင်းမိူင်းၵိုင်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ တၢင်ႉယၢၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ယိုဝ်းၵၼ်တႄႉတႄႉၼႆ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပေႉၵူဝ်းၵၢင်ႉလႆႈ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ။ မိူဝ်ႈၶဝ်ယိုဝ်းၵၼ်တင်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ တႃႈသၢမ်ပူး တႃႈၽႃသွင်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်တင်းသုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈယူႇၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႇပေဝႃႈ ၵႂႃႇယိုတ်းလႆႈတီႈမၢၼ်ႈၶႃႈလႃႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၼႃႈ၊ ႁမ်ႉပၢႆသုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈထႅင်ႈၶႃႈ။ တႃႈသၢမ်ပူး တႃႈၽႃသွင်ႇ ၵႃႈလႆႈၵလိမ်ႇႁူႉ သုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈၼႆႉ ၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ သမ်ႉၸႂ်ႈဝႃႈ သုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႈ၊ ယိုတ်းလႆႈၶွင်မၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်တီႈၶူဝ်းၶဵဝ်တင်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉၼႆ မႃး ၶူဝ်းၶဵဝ်မၼ်းႁၢႆႉၼႃႇလႄႈ မၼ်းၵႂႃႇယိုဝ်းမၢၼ်ႈႁႃႉၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ မႃးယိုဝ်းမၼ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ၵူဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းမၼ်းယႂ်ႇ မၢၼ်ႈၸင်ႇၵွႆႈမႃးယိုဝ်းမၼ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ သုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈ တႃႈသၢမ်ပူး တႃႈၽႃသွင်ႇ လၢႆလၢႆတီႈ လၢႆလၢႆတၢင်းၶႃႈၼႃႈ၊ သုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈ ႁႃႈႁူၵ်းတီႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႃႈႁူၵ်းတပ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၼၼ်ႉ။ ၵူၺ်းဢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉသမ်ႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉသမ်ႉ ယိုဝ်းပေႉမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ပလွင်ႁေ ၵူဝ်းၵၢင်ႉႁေ ၶၢင်ႁေ ယၶႅင်ႇႁေၼႆႉ ယိုဝ်းပေႉမၢၼ်ႈ ႁုပ်ႈသိမ်းတပ်ႉမၢၼ်ႈ ပဵၼ်ၼမ်ၼႃႇ၊ ၸၶၢၼ်းတိတ်ႉဝႃႈၼႆ ၼမ်တိတ်ႉၼမ်မၢၼ်ႈ၊ ၸၶၢၼ်းၼမ်ႉၽၵ်းၵႃဝႃႈၼႆ ယိုတ်းလႆႈပႃး တင်းၵႃးတႅင်ႉ ၵႃးတိုၵ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ယိုတ်းလႆႈမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇပဵၼ်တပ်ႉပဵၼ်တပ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶႄႇဢမ်ႇမိပ်ႇ ၵူဝ်းၵၢင်ႉႁဝ်းၼႆတႄႉ ဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉတႄႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ ယႃႇပေၵိူဝ်းၼွၼ်းၽၼ်လႆႈၶိုၼ်းၶႃႈလႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇတေႃႉၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆမၼ်း လုၵ်ႉတီႈမိူင်းမၢၼ်ႈႁေ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် မၼ်းမီးလွင်ႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ။ ပေႃးဝႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် သိုၵ်းပလွင်ၶဝ် တတ်းသဵၼ်ႈတၢင်းသၢႆတၢင်းဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၸၢင်ႈဢဝ်ၵႂႃႇလီလီ။ ပေႃးၵႂႃႇၼႆ သမ်ႉတေလႆႈပၼ်ၶွၼ်ႇ တီႈသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉလႄႈ သိုၵ်းပလွင်ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းတေလႆႈပၼ်ၶွၼ်ႇ လၢႆတီႈလၢႆတၢင်း။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႄႇၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းၵႃႉၶၢႆၼႆႉ မၢၼ်ႈၶိုၼ်းၵုမ်းထိင်းဝႆႉၼႆလႄႈ ႁႂ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်းဢဝ်ဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ တဵၵ်းတဵင်မႃးတီႈၵူဝ်းၵၢင်ႉ ႁႂ်ႈပၼ်ၶိုၼ်းဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈ ႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႄႇသမ်ႉပၼ်ပိုၼ်ႉတီႈဝႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ၶႂ်ႈလႆႈပိုၼ်ႉတီႈၼမ်ႉပွင်ႈလႃႈသဵဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢင်းသႅင်ၵႅဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းသမ်ႉမီးမေႃႇထၢၼ်ႇႁိၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ တုၵ်းယွၼ်းတီႈၶႄႇတီႈမၢၼ်ႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတေသုမ်းပၼ်လႃႈသဵဝ်ႈယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈပၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်ၶိုၼ်းလႃႈသဵဝ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းလႆႈတီႈၼမ်ႉပွင်ႈလႃႈသဵဝ်ႈ တၢင်းသႅင်ၵႅဝ်ႈၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆ ထုင်ႉမႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းသမ်ႉမီးထၢၼ်ႇႁိၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးမၼ်းမီးထၢၼ်ႇႁိၼ်ၼႆ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ တေလႆႈမႃးၶုတ်းဢဝ်ထၢၼ်ႇႁိၼ်ႁေ တေႃႉၶၢႆၶဝ်ႈမိူင်းၶႄႇ တႃႇတေသၢင်ႈဢဵၼ်သၢင်ႈႁႅင်းၶွင်ၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တႃႇတေသိုဝ်ႉၵွင်ႈမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လဵင်ႉတပ်ႉသိုၵ်းၶဝ်ႁႂ်ႈၼႆလႄႈ တၢင်းမၢၼ်ႈၶဝ် တၢင်းၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ တူၵ်းလူင်းပၼ်ဝႃႈ ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်တီႈမီးမေႃႇထၢၼ်ႇႁိၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ယုၵ်ႉပၼ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉယဝ်ႉ။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ ဢဝ်လႃႈသဵဝ်ႈဢၢပ်ႈပၼ်မၢၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ထုင်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၵေႃႈ SSPP သမ်ႉၶဝ်ႈဢဝ်တီႈယူႇဝႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ SSPP ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းမႃး တင်းၼမ်တင်းလၢႆ ႁိပ်ႇလူင်းမႃးၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၼူၵ်ႉ ၸဝ်ႈမႆႉၶဵဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတူင်ႉတူဝ်လႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လွမ်ႉႁွပ်ႈဝႆႉ ၵူႈၽၢႆႇၵူႈတၢင်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇတူင်ႉတူဝ်လႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢင်ႈတီႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပၢႆႈၼႆ ဢၼ်တီႈၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် မႃးလိုပ်ႈၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉတႄႉ ငၢႆႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈလိုပ်ႈပၢင်တၢႆးၼႆ ၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ ငၢႆႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈလိုပ်ႈပၢင်တၢႆး။ ၶူဝ်းၶဵဝ်လႆႈႁႅၼ်းၶူဝ်းပၢႆႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈလမ်းႁဝ်းမႃးၶႃႈတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႆ ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆဝႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၵိုတ်းတႄႉ ဢမ်ႇလႆႈ ၶဝ်တေယိုဝ်းႁဝ်းဢိူဝ်ႈၼႆဝႃႈ။ ပၢႆႈတိၵ်းတိၵ်း ပၢႆႈမူပၢႆႈမႃ ၶဝ်ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်မိူင်းတႆးၼႆႉ ဢဝ်ငၢႆႈပေႃးတၼ်းၼၼ်ႉဢေႈၼေႃႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ ၵွင်ႈမီးၼႂ်းမိုဝ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇႁတ်းယိုဝ်းပိူၼ်ႈဢဝ်ဝႃႈ ပေႃးယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉတႄႉ မိူၼ်ႁၢင်ႈမၼ်းႁၢႆႉၸႃႉ ဢၢႆႈလၢႆးဢိူဝ်ႈ မႃလၢႆးဢိူဝ်ႈ လူၵ်ႈၶီႈလၢႆးႁဵၼ်းဢိူဝ်ႈၼႆၼေႃႈ။ ဢဝ်ဝၼ်းဢဝ်ၶိုၼ်းဝႃႈ ယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၼႃႇ ပေႃးယိုဝ်းႁဝ်းတေႃႇႁဝ်းတႄႉ ၵမ်းၼႆႉၼႆ ပိူၼ်ႈလိုပ်ႈပႅတ်ႈယဝ်ႉၼႃႇ။ ထုင်ႉၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၼႃႈတီႈၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉၶဝ် ထုင်ႉသႅင်ၵႅဝ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ထုင်ႉၶၢႆးသိမ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၼႃႈတီႈၸဝ်ႈဢွင်ႇမျႃႉၶဝ် ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶဝ် ၸဝ်ႈသိုၵ်းၸၢႆးယီႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၸၢႆးယီႈၶဝ် ၸဝ်ႈဢွင်ႇမျႃႉဝႃႈႁေ ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈသဵင်ႈၵၢမ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉ မၢၼ်ႈၵေႃႈ တဵၵ်းတဵင်ဝၢင်းၶပ်ႉႁႂ်ႈၶဝ် ဝၢင်းၶိူင်ႈပၼ်မၢၼ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉမၢၼ်ႈၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇယွမ်းႁဵတ်း ႁဵတ်းလႄႈ မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈလွႆတႆးလႅင်း မိူဝ်ႈပီ 2009 ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈပီ 2009 ၼႆႉ ၸဝ်ႈဢွင်ႇမျႃႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးႁူမ်ႈ တင်းလွႆတႆးလႅင်းၵႂႃႇပႅတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ထုင်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼႆ ပဵၼ်တီႈယူႇသိုၵ်းၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶႃႈ။ ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၶုၼ်သႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ဝၢႆးသေၶုၼ်သႃႇ ၵူၼ်ႇပင်းလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၵေႃႈ ယူႇဝႆႉၸွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ တီႈတႄႉမၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၼႃႈတီႈၶူဝ်းလၢႆးမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈဢွင်ႇမျႃႉၶဝ် ၸဝ်ႈၸၢႆးယီႈၶဝ် မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၶူဝ်းလၢႆးဢေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၸဝ်ႈၶုၼ်သႃႇၵူၺ်းၵေႃႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်သႃႇဝၢင်းၶိူင်ႈၵေႃႈ ၸဝ်ႈႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ ဢမ်ႇဝၢင်းၶိူင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မႃး ဢမ်ႇဝၢင်းၶိူင်ႈ ၶိုၼ်းမႃးတင်ႈငဝ်ႈငုၼ်း လွႆတႆးလႅင်းႁေၼႆၵေႃႈ တင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်း RCSS ၶူဝ်းလၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၸၢႆးယီႈၶဝ် ဢၼ်ပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တပႄးၶုၼ်သႃႇမိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်းၵေႃႈ ဝၢႆးသေၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈ သဵင်ႈၵၢမ်ႇသုတ်းမုၼ်ၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ ၶဝ်ၵေႃႈမႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၶူဝ်းလၢႆးၼႆၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်တင်းပိုၼ်ႉတီႈၼႃႈတီႈၶူဝ်းလၢႆးၶႃႈ။ တၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်း ထုင်ႉၼႃး တီႈမႃး ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၼႃႈတီႈၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶဝ်မူတ်းၶႃႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼမ်ႉတူႈ ပၢင်ႁႆး ၶၢႆးသိမ်ႇ ၼွင်ၵေႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ထုင်ႉၼႃး ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၼႃႈတီႈၸဝ်ႈဢွင်ႇမျႃႉၶဝ် ၸဝ်ႈၸၢႆးယီႈၶဝ် ၸဝ်ႈၵၢၼ်းယွတ်ႈၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉမူတ်းမူတ်းၶႃႈၼၼ်ႉ။ တီႈတႄႉမၼ်းပဵၼ်ၼႃႈတီႈၶူဝ်းလၢႆးၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၽိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵႂႃႇႁွင်ႉပိူၼ်ႈမႃးလမ်းလိုပ်ႈၶူဝ်းလၢႆးႁေ ၶူဝ်းလၢႆးမီးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁမ်ႉပၢႆႈလိုပ်ႈလမ်းမၢၼ်ႈပႅတ်ႈ၊ ၵမ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈလႆႈတီႈမၢၼ်ႈဢေႃႈၶႃႈၼႃႇ၊ လႆႈတီႈမၢၼ်ႈဢေႃႈၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁမ်ႉၵႅမ်ၶႆႈဢဝ်ဢူဝ်းၵၢတ်ႇ တိုဝ်ႉတၢင်းၶဝ်ႈ ဢဝ်ပိုၼ်ႉတီႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉသမ်ႉ ၶိုၼ်းၵႂႃႇယွၼ်းတီႈမၢၼ်ႈ၊ မၢၼ်ႈသမ်ႉပၼ်ၶဝ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁိုဝ်ဢေႃႈၶႃႈၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ဢဝ်ၽူႈၶဵၼ်ၶွင်ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းသလႃႇ ႁဝ်းယႃႇမႃးပူင်ႇၵၢၼ်ပၼ်ၼႆ ႁဝ်းႁႄ ပေႃးႁဝ်းႁႃၽိတ်းၵူဝ်ၵၼ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇၶိုၼ်ႈလုမ်းတြႃးပၢင်သၢင်းႁႄၼႆ တိၵ်းတိၵ်းတႄႉ မၼ်းႁိုဝ်ၵႂႃႇပဵၼ်ၼႃႇ မၼ်းႁိုဝ်ၵႂႃႇပဵၼ် ပိူၼ်ႈလဵင်ႉဝႆႉ ဝႃႈၸိူင်ႉႁဝ်းလဵင်ႉဝႆႉၵႆႇၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵႆႇၼႆႉ ပွင်းၽႄမႃး ၽႄမႃးတိၵ်းတိၵ်း လဵင်ႉဝႆႉ လဵင်ႉဝႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢဝ်ၶၢႆႁႄ ပွင်းၽႄမႃး ၽႄမႃး ဢဝ်ၶၢႆႁႄ ႁႄၼႆတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းတႆးတႄႉတႄႉၼႆၼႆ မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈႁူမ်ႈၶူဝ်းလၢႆးႁႄဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းလူး ဢၢႆႈလၢႆး ဢၢႆႈမႃလၢႆး ဢၢႆႈၼူၵ်ႉၶီႈလၢႆးႁဵၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းၼႆ ၵႅမ်ႇၶႂ်ႈမႃးၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉၶူဝ်းလၢႆး တိၵ်းတိၵ်းတႄႉ ထႅင်ႈဢဵၼ်မႃး ပေႃးၶိုၼ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဢၼ်လဵဝ်ဢေႃႈၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁမ်ႉၽဵဝ်ႈပႃးၶူဝ်းၶဵဝ်ႁႂ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တူဝ်ယၢင်ႇမၼ်း ပေႃးႁၼ်ဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉၶဝ် ထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႈ လႃႈသဵဝ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇၼႆႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေပႂ်ႉတူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပွႆးၵီႈပွႆးၵွင်ႈမၼ်းၵေႃႈ တေၼႄမႃးပဵၼ်တွႆးပဵၼ်တွႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။